Noa'ia se te'ne 'aus tutu'u atakoa ne nā 'omus ava la a'fại me laloag ne av te'is, noa'ia 'e mạuri. Gagaj 'Ạitu la hanis ma alalum'åk 'omus mạuri ma ạirot'åk ne 'aus mạuri ne lelei pạu. 'Uạ'uạ'åk tape' ma 'e rēko fumou ma ne hanis 'on 'Ạitu ma nasigo av te'is, la 'is la hạifäegag ma hại'ineag ma hạiasoag 'os maür fak'ata la 'is la pō la ut ma kikia se mua, la 'is pō, 'is la hele' se ta salat ma ta utu ma tekäe het ne 'Ạitu amnåk ma pa 'es la 'is la hele' sin. 'E rēko kat 'es tēet ra 'e laloag ne rån te'is la pō la ut'ạkia 'is se tekäe heta'ag, gat ke keres 'on Jisu Karisto, keres 'on 'Ạitu ne osos ma pa 'es la sok 'on amnạki se 'os maür tutu'u. Te'is kạinaga ma o'o'i ma lä'riri'i ne täe 'os hanue ta Rotuma, Fiti, tape' ma täe ut tutu'u atakoa ne rån te', 'aus ne nā 'omus ava la a'fại me laloag ne av hete'is, Gagaj 'Ạitu la hanis ma alalum'åk 'aus maür tutu'u. 'Os resön ta ti koi me Roma väe 5 ta ma ut 2 ta, ut 1 ta se ut 2 ta, ne gou 'ea ma vạhi e, resönit ne äf se kan wahe ne 'Ạitu ma amnåk ma salat pa 'es la 'is la 'inea, 'e rēko la'la' ne ava laloag ne terån te 'i. Te'is Puk Ha' ta 'eag tape' ma, puk 'on Paula se lelea' Roma väe 5 ta, ut 1 ta se ut 2 ta. Te'is puk ta 'eag tape' ma: Ma te'is ne a'nonoj'åk vạhia 'is 'e pilifi, 'is pō hele' ia hạia'leleiga ma 'Ạitu 'e rēko 'os Gagaja Jisu Karisto. Ut 2 ta 'eag tape' ma: Ka ia rē ta nu'surit ne 'is pō ma suru e 'e 'os pilifi se keres te'is, keresit ne 'is fū e 'on 'i'i, ma 'is huạg riri 'oaf 'e 'os ạirot'ạkiag ne kölör 'on 'Ạitu. Te'is resön ta te koi 'e fäeag hete'is ne 'ea ne keresit ne 'is fūfū e 'on 'i'i. Te'is ko sạsig, keres 'on 'Ạitu nā vạhia se 'isa la 'is la fūfū 'e fuạg heta'ag. 'E rēko tese? 'E rēko fuạg fak'ata, 'e rēko fuạg ne kolori, 'e rēko fuạg ne 'Ạitu ma 'is 'e te'ne av tutu'u atakoa. Ma te'is av hete'is 'is la rē ta ro'ạitu ma täe 'is pō la utut se mua. 'Otou Gagaj Jihova, 'ạmis far se 'äe av hete'is, ko 'otou Gagaj, la 'ou hanisi, ko 'otou Gagaj, ma 'ou keresi se te'ne iris tutu'u atakoa ne nā 'oris ava la a'fại me se resön te'is, amnåk te'is, ko 'otou Gagaj, la 'äe, ko 'otou Gagaj, la 'ou keresi, ko 'otou Gagaj, la kel'åk se iris tutu'u atakoa, ko 'otou Gagaj. Ut'ạkim iris, ko 'otou Gagaj, la 'el se 'äe 'e te'ne av tutu'u atakoa. Rē iris, ko 'otou Gagaj, rē iris la mā ka pilif se 'äe, ko 'otou Gagaj, la iris la 'eagke a'fại ma ta'ma ka iris la a'sokoa tēet ne 'ou fäeag ta 'ea e, ko 'otou Gagaj. Te'is alalum'ạkia hanue ta Rotuma, Fiti ma te'ne iris hạisạsiga, kạinaga, o'o'i ma lä'riri'i ne täe ut tutu'u atakoa ne laloag ne rån te'. Te'is alalum'ạkia 'oris mạuri laloag terån te 'i, la iris la räe, ko 'otou Gagaj, se salat ma amnạkit ne 'äe rē vạhia, ko 'otou Gagaj, sal ne a'mạuriag ta, ko 'otou Gagaj, la iris la suru se pure'ag ne lạgi, ko 'otou Gagaj, la iris la voivoi'ạkia 'äe ma a'sok 'ou garue, ko 'otou Gagaj, la forås'ạkia 'ou rog heg ta se te'ne 'otomis kạinag tutu'u, ko 'otou Gagaj, kạinag Rotuma ma te'ne kạinag tutu'u, ko 'otou Gagaj, rog heg 'on Jisu Karisto, ko 'otou Gagaj. Te'is far'ạkiof, ko 'otou Gagaj, la alalum ma 'ạmis 'e laloag ne av hete'is, 'e as man 'ou Le' ta Jisu Karisto ka 'otomis a'mạuriag 'eseat. Te'is ko sạsig, amnåk ne resön te'is, la 'is la fumou 'e 'on fuạg heta, 'on fuạg fumou, 'e fuạg heta, la 'is la fumou 'e fuạg fo'ou heta. Fuạg het ne Karisto ta nā se 'isa. Fuạg het ne 'Ạitu nā vạhia se 'isa 'e 'on keresi. Fuạg het ne 'is kat garue ra, 'os garuet kat pō la ho'am la 'is la fū 'e fuạg heta. Fuạg het ne monē ma tiriamriam ne rån te' ma poto 'on famori ma tes vạhia te famori pō la rē kal pō la ho'am 'is se fuạg hete'is. Fuạg hete'is gat kikia garue ne keres 'on Karisto Jisu se 'isa. Ta nā ia fuạg hete'is, fuạg het ne 'is la pō la fū e, ma 'is la pō la 'inea ne 'Ạitu ma 'is 'e te'ne av tutu'u atakoa. Ia täla muạ'ạkia 'is, ia täla hạiasoagan 'is. Iạ täla a'ne'ne'ua 'os mạuri. Iạ täla kel'ȧk tē se 'isa, tēet ne 'is kat pō la kele marai. Iạ täla a'sokon se 'isa, kel'ȧk se 'isa. Ma 'os mạuri täe tokana la 'is la la' 'e mạuri ne ruata, mạurit ne 'is foufou 'e ut ne rȧn te', ka 'is kat 'inea ne 'is la la' se tei, ma 'is leuleu se tei, ma 'is la hele' se tei. Ka 'e rēko fuạg hete'is ne Karisto ta rē vạhia ma nā vạhia se 'isa, 'is 'inea vạhia ne 'is mou se iạ 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te'is ko sạsig, laloag ne rȧn te', laloag ne terạnit 'e 'i, tē kelehanisi sokon 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Ouou 'on famori ma kotkot'ȧk 'on famori. 'E rēko noanoa ne rȧn te', hạipeluga täe 'on laloga. Hại'al'ạkiga täe 'on laloga. Hạifekega ma hạifiriga täe 'e laloag ne rȧn te', 'e laloag ne terạnit 'e 'i, ma kamat la ut ma kikia se mua 'on la raksa'a. Famori tokana la mäeav hanis se ta le'et. La fak ma ne Puk Ha' ta 'ea, la fak ma se terȧn 'on Noa, la fak ma se terạnit 'e 'i, 'on la leuag Karisto ta na hoa' kigam. Terȧn 'on Noa, terạni täe famori rou vạhia aire ta 'on 'Ạitu, famori furtur la ma se 'Ạitu, ma iris tokana la fea se 'Ạitu. Hele' soko 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Ma aire ta ka 'e laloag ne terạnit 'e 'i 'At Ha' he'he'oa se te' ne famör tūtū 'atakoa la iris la leum se Jisu Karisto. Ka iạ ta mạuriag ta. Iạ täla nā se a'mạuria 'is, ma nā se 'isa hạia'leleiga ma 'Ạitu, ma 'is täla pōia. Haleluia. Hạia'leleiga te'is fak ma ne Puk Ha' ta 'ea ma vạhia se 'isa. 'On'on täta, ma te'is, ne a'nonoj'ȧk vạhia 'is 'e pilifi, iạ pō hạia'leleiga ma 'Ạitu 'e rēko 'os Gagaja Jisu Karisto. Te'is gou 'ea ma vạhia, ko sạsig, ma gou täla 'ea hahana na kue okim se 'äea, ko sạsig. Iạ nā vạhia se 'äea fuạg hete'is, ma 'äe pō ma fū 'e nonojo. Haleluia. Ma 'Ạitu värvär ma 'äe 'e rēko 'äe fū 'e fuạg nonoj heta. Ma 'e avat ne 'äe fū 'e fuạg nonoj heta ma 'Ạitu 'e garue 'on Jisu Karisto 'e 'ou pilifi, tēet ne sok hoi'ạki, hạia'leleiga leum se 'äea. Fürmaria taum se 'ou huga 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma te'is ko sạsig, te' ne tē soksok 'e laloag ne terạnit 'e 'i, famori kal pō ra pō 'e huạg fürmaria. 'E rēko monē kal pō la ho'am, nām. Kat 'es tē ra 'e laloag ne rȧn te'. Kat 'es mạurit, kat 'es famori, kat 'es ra ta 'atat, kat 'es ra ta tēet la pō la ho'am se 'äe huạg fürmariet ma 'Ạitu. 'E rēko tese? 'E rēko Jisu Karisto iạ 'esea he. 'E avat ne iạ noho 'e 'ou huga, te' ne tē 'atakoa kamat la ofien. Tē ne roa ofien, ka tē fo'ou leum se 'ou mạuri. Hạia'leleiga leum se 'ou mạuri. Mäeav hanisi sokon se 'ou mạuri. Hạiasoaga sokon se 'ou mạuri. Ka nōnō ka tēte'is 'is kat pō 'e ra fuạg hete'is ne 'Ạitu väeväea la 'is la fū e, ma 'is la hele' la famör la tē kelehanisi la sok se 'os mạuri, ko sạsig. Ma te'is 'amnȧk ne resön te'is la 'is la fū e, 'is ma fūmou 'e fuạg heta. 'Is la pō la fū ma fūmou 'e fuạg heta. 'Is kal pō la ruerue. 'Is kal pō la fū 'e fūmou 'e fuạg heta, ma 'is kat pō 'e ra ririfet. Puk Ha' ta 'ea ma vạhia se 'isa, 'e rēko fuạg hete'is, 'is la pōia huạg ririfa 'e 'os airot'ạkiga ne kölör 'on 'Ạitu. Huạg ririfa täe 'e 'isa, 'e 'os huạg tutu. Pō 'is 'inea ne Karisto täe ma 'is, ma iạ nā se 'isa huạg ririfa. Hạia'leleiga leum se 'äea. Hạifekega kamat la ofien 'e 'äea. Hạifiriga kamat la latuan 'e 'äea. Hạipeluga kat pō la sok se 'äea. Te' ne tē 'atakoa ofien. Te'is, tēte'is 'e laloag ne rȧn te', 'e laloag ne terạnit 'e 'i. Hại'al'ạkiga täe laloag ne terạnit 'e 'i. Hạifekega täe laloag ne terạnit 'e 'i. Hạitutuga täe laloag ne terạnit 'e 'i. Famori täe la feke se famori. Famori täe la hạipeluag ma famori se famori. Hanue se hanue täe laloag ne terạnit 'e 'i. Mạür 'on famori ma'oi ofsia, 'e rēko tēte'i sokon. Hại'al'ạkiga sokon. Haleluia. 'E ut ma'oi laloag ne rȧn te'i, la fak ma se sokon 'e laloag ne hanue te'is rogrog 'e laloag ne terạnit 'e 'i. ʻE reko tese? ʻE reko ʻis rou vahia fuag fak keres ʻon ʻẠitu ne nā vahia se ʻisa. Famori tokana la ao fuag he teʻis. Famori ao fuag fak foro, fuag fak hanua, fuag fak matanitū, fuag fak ʻinea. Ma ʻon tạunʻạki tē ʻatakoa kal pō ra la pō ta fürmariạt se ʻos mạuri. Ia kal hoʻam ra se ʻisa hạihanisiga se ʻos mạuri. ʻE reko tese? Famori kal pō la nā ia se ʻisa. Ka fuag het ne ʻis fū ma Jisu Karisto, fuag foʻou het ne ia nā se ʻisa. Teʻis fuag het ne ʻis pō la kahā, ʻis pō la ʻoafʻoaf. Aier, tē maʻoi la sok ʻe ʻos huni, ʻe ʻos laʻlaʻo, tē maʻoi, tē noa, tē raksaʻa la soksoko. Ka ʻäe ʻinea ma vahia ne ʻäe ka ʻeagke ʻäe ʻesea he ta fūfū. Karisto ta täe fūfū ma ʻäe. Ma nōnō ka Karisto ta fū ma ʻäe, ʻẠitu fū ma ʻäe. Ka nōnō ka ʻẠitu fū ma ʻäe, ma ʻAta fū ma ʻäe. Teʻis ko sạsig. Täe ʻäe ao ma toria ʻou ao, ma toria ʻou monē, ma toria ʻou ava ʻe aoao ne fuag fak famori, ka fuag fak famori la rū se ʻäea. Fak ma ne ʻos temamfua ʻea, ʻäe tuạʻnạk se polof ta, ma ʻäe siag tapeʻma. Täe ʻäe tuạʻnạk se tē ne rȧn teʻ, tē fak polof ne rȧn teʻ, ka ʻäe la siag tapeʻma. ʻÄe la hua ha ʻon fakmuri. Ka tuạʻnạk se Jisu Karisto. ʻÄe pilifi se ia. Ma ia täla nā fuag het ne ʻäe la fūmou. Ma ʻäe la ʻinea ne ʻẠitu ma ʻäe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. Teʻis ko sạsig. Haleluia. Gagaj ʻẠitu la hanis se ʻos kạinaga, se ʻaus tūtū kạinaga, öʻöʻi ma leʻ ririʻi, ma teʻ ne ʻaus tūtū ʻatakoa ne noh ʻos hanue ta Rotuma, ʻe Fiti, ma teʻ ne ut tūtū ne rȧn teʻ. Haleluia. ʻÄe la se mamaoʻạk fuag fak kereset ne ʻẠitu ös vahia ʻe ʻon kamataga. ʻE puk ʻon Efeso, Paula fạʻ se rotu ʻe Efeso, väe ta 1 ma ut 4 ta, ne ʻẠitu hil vahia ʻis ʻe kamatag ne rȧn teʻ. Kamatagat ne teʻ ne tē kat pō la räe, kat pō la soko, ka ʻẠitu ʻon aʻhäe, ma ʻon amnạki, ma ʻon sala, ma ʻon pa ʻese la ʻis la mou se Karisto ta. Haleluia. La ʻis la fū ʻe mȧür foʻout ʻe Jisu Karisto. Fuag het ne verver ʻe muạ ʻon ʻẠitu. Fuag het ne ʻis apao vahia ʻe rȧn teʻis, ma apaʻạk ʻos mạuri la fū ma Karisto ta, fū ma ʻẠitu ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa, teʻis ko sạsig. Tes ta ʻis la räe ʻe rotu laloag ne terȧn teʻi? Rot maʻoi laloag ne terȧn teʻi hoi fekega ma hoi firiga täe ʻon laloga. ʻE reko tese? ʻE reko famori ʻoafʻoaf ʻe fuag fak rotu, famori ʻoafʻoaf ʻe fuag fak foro, fuag fak hanua. ʻIgkeʻ ko sạsig, roua teʻ ne tē ʻatakoa ʻi. Furi ʻis se fuag he teʻis. Fuag ne keres ʻon ʻẠitu, fuag ne keres ʻẠitu, Karisto ta ma ʻäe ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa. Teʻis fuag fūmou he teʻis. Ma kat ʻes leʻ ra la pō la utʻạkia ʻäe. Kat ʻes kạinagat la pō la utʻạkia ʻäe. Kat ʻes rotut la pō la utʻạkia ʻäe. Kat ʻes hạirit ne famori ia ʻäe la pō la utʻạkia ʻäe. ʻE reko tese? Fuag he teʻis, fuag het ne Karisto ta nā se ʻäe ma gou. ʻE reko ia ta sal ta, ia ta aier ta, ka ia ta mȧür ta. Ma nōnō ka Karisto ta nā vahia se ʻisa fuag he teʻis, ʻis la pō la fūmou. Fak ma ne salam ta ʻeag tapeʻma se ʻisa ne ʻẠitu ia ta ʻẠitu ne el pạu se ʻisa. Haleluia. Haleluia. La hạiasoagan ʻis ʻe teʻ ne av tūtū ʻatakoa ne ʻos firi kolua ʻis. ʻẠitu ia ta famör mumuet ne, haleluia, ne noh iạtiạt ma noh tärtär se ʻisa. La ʻis la fur se ia, la heʻ se ia. Ia täla asoan ʻis. Teʻis ko sạsig. Tē teʻis ao pạu se ʻis ko sạsig. Fuag maʻoi laloag terȧn teʻi fuag uetuet he. Fuag happy sad. Fuag het ne ʻäe kal pō la tuạʻnạk sin. Ka fuag het ne Karisto ta nā se ʻisa, fuag fūmou het. ʻEagke fūmou ʻe mȧür teʻis, ka se mȧür se ʻes gataʻag ne tore. Haleluia. Ma tes ta ʻis la rē ko sạsig? Tes ta ʻis la aʻsok? Tes ta nonoj la ʻis la rē? Täe ʻäe foʻout ʻe sisi ko sạsig. Täea ʻe fut. Ma aʻfại ʻe fuag ʻon famori. Ma aʻfại se puerʻȧk tē ma kelʻȧk tē ma fäeag ʻon famori. Aʻfại of se Jisu Karisto. Pilif of se Jisu Karisto. Iạ täla fuʻȧk ʻäe se fuag he taʻag. Ma teʻne ut tutu ʻatakoa ne rȧn teʻ ʻäe la laʻo. ʻOu garue. Ma teʻne ut tutu ʻatakoa ne ʻäe noh. ʻÄe la ʻinea ne Karisto täe ma ʻäe ʻe teʻne av tutu ʻatakoa. Iạ fū ma ʻäe ʻe teʻne av tutu ʻatakoa. Iạ täla kelʻạkia se ʻäe ʻon keresi. Iạ täla kelʻạkia se ʻäe ʻon hạisoaga. Iạ täla kelʻạkia se ʻäe ne ʻẠitu iạ ʻẠitu. Ma kat ʻes tē ra pō la noanoā se iạ. Kepoi ka ʻis pilif ma fumou ʻe fuag foʻou het ne iạ nā vahia se ʻisa. Haleluia. Haleluia. Teʻis, haleluia, ko sạsig, ʻis kop, haleluia, la ut makikia. Ma ʻis kop la ʻinea ne teʻis hạisoagat ma pa ʻes ʻon ʻẠitu se ʻos mạuri ʻe laloag ne terȧn te ʻi, la täea ʻis ʻe fū taopet, täea ʻis ʻe fū veveret, tiko ʻe fuag het ne fū veveret, kat ʻinea ne ʻis la laʻ se tei, ma se ʻinea ne ʻis la heleʻ se tei, ka ʻis la fū se fuag fakʻata, fuag fak Karisto ta ne nā vah se ʻisa, fuag het ne iạ nā vah, kepoi ka mạuri ofien ʻe laloag ne terȧn te ʻi, ʻäe ʻinea ma vah ne ʻäe ma iạ ʻe hevani. ʻEagkea ʻe reh malmal ta, teʻis ko sạsig räe ʻe laloag ne terȧn te ʻi. Fuag maʻoi ʻäe la of se reh malmal ta. ʻẠitu ʻon hanisi ma ʻon keresi se ʻäe, kat ufʻȧk ra ʻäe, ma kat ʻoaf ra ʻäe la laʻ sin se ut het kaihe taʻag, iạ ʻoaf la ʻäe la ma iạ se av se ʻes gataʻag ne tore. Haleluia. Teʻis fäeag ʻon Hiperiu väe 12 ta, ut 26 ta se ut 29 ta, Puk Haʻ ta ʻea tapeʻ mera: ʻE av ta ʻon lio rueʻȧk rȧn teʻ. Mane ʻon ʻi fäeag puerʻȧk, purag porạkit ʻea, toer te ʻag ʻeseat ne gou täla rueʻạkia, rutrutʻạkia rȧn teʻ ʻesea, lạgi tapeʻma. ʻẠitu ʻea ma vah ne ʻeagkea rȧn teʻ tapeʻma, ka lạgi tapeʻma. Lạgi ma rȧn teʻ tapeʻma, ʻẠitu täla ruerueʻạkia ʻe av fakmür teʻis, ko sạsig. Ut 27 ta ʻea tapeʻma, ma fuag ta, toer la ʻeseat, fäeag ta oligʻȧk ne iạ täla hoaʻkia teʻne tē rueʻạki fak ma ne tē ne kat rueʻȧk ra la fumou. Iạ täla rueʻạkia teʻne tē ʻatakoa ʻe rȧn teʻ ma ʻe lạgi tapeʻma. Ka ena tēet ne la vili täla vil sio. Ka ena tēet ne la fumou täla fumou sio. Teʻis ko sạsig. Haleluia. ʻIs heleʻum se av teʻis, ko sạsig. ʻIs ʻea kal ʻoaf ra se tē teʻ la sok. Ka tē teʻis la sok. Ma tē teʻis soko ʻe laloag ne terȧn te ʻi. ʻẠitu ruerueʻạkia. Haghagua famori. Kelkelʻȧk se famori. Ne täea ʻis ʻe noh taopet ma noh veveret ma noh ʻe fufut ʻe fuag se ʻes ʻao. Ka ʻis la hot ma leum la fū ʻe fuag ne aier ta. Fuag het ne ʻẠitu ma ʻis ʻe teʻne av tutu ʻatakoa. Fuag het ne kat ʻes tē ra la pō la rueʻạkia. Teʻis amnȧk teʻis ne, haleluia, ne Hiperiu ʻea ma vahia. Iạ ne fȧʻia Hiperiu ʻea ma vahia se ʻisa. Teʻis fuag het ne kat ʻes tē ra la pō la rueʻạkia ʻis. ʻIs la fumou. Haleluia. ʻIs la noh ʻoafʻoaf ka noh ririaf. Ka ʻis la noh mārō ʻe teʻne av tutu ʻatakoa. Tē maʻoi la sok se ʻos, la leum se ʻos mạuri. Satan ta la leum. Tiapol ta la leum la maneʻȧk teʻne tē ʻatakoa. Ka ʻis kal pō la rue, ʻis noh fumou. ʻE reko tese? ʻIs fū ma ʻẠitu ʻe teʻne av tutu ʻatakoa. ʻE reko ʻon Leʻ ta Jisu Karisto ʻe ʻos pilifi. Teʻis puk ta ʻea se ʻisa ʻe ut 28 ta, ma teʻis, ʻe ʻos tạriag ne pureʻagat ne kat pō ra la pō, haleluia, la rueʻȧk. Lelei la ʻis la ʻes keres tēet ne la pō la agag se ʻẠitu ʻe salat ne verversia, ka ʻe mea hanisi, rotu ma ʻe fea. Utro ma seu täe 'ea ne 'os 'Ạitu tape' ma rạhit ne susun tē. Te'is, ko sạsig, 'is kop la 'inea ne 'Ạitu ia rạhit ne la pō la susun tē. Haleluia. Haleluia. Nō ka 'äe kat 'oaf ra, la rạh te'is la susun 'ou mạuri. Ma te'is av ta hele'um, ko sạsig. Puk Ha' ta 'ea maväe se 'isa ne pure'ag 'on 'Ạitu kal pō ra la rue'ȧk, kal pō ra la rue, ia fūmou. Ma kat 'es tē ra 'e lo lag ne rȧn te'is, no ia ma vea monē, ma te' ne sal 'on famori, amnȧk 'on famori, hia'hia' 'on famori la pō la rē ta tēet se 'ou mạuri, kepoi ka 'äe täe sur se matạ'tu 'on 'Ạitu, ma 'äe noh fūmou ma ia 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Täe 'is, ko sạsig, täe fū veveret 'e sisi, ko sạsig. Täe fū ma noh a'fại se fäeag 'on famori, tēet ne iris 'ea'ea, tēet ne kat 'es'ao ra, tēet ne kat pō la sur'ạkia se pure'ag ne lạgi. 'E rotu lag ne terȧn te 'i, kepoi ka rotu kat sur'ȧk, la pō la sur'ạkia 'äe se pure'ag ne lạgi, 'äe pilifi se 'Ạitu, ko sạsig, ma 'is kop la rē a'mah pạu ne tes ta 'on fuag ne rot te'is, tes ta 'on rotu ne la'la' 'e terȧn te 'i. 'Äe a'fại se fäegat ne kat pō la hoa'kia 'äe ma sur'ạkia 'äe ma hạiasoagan 'äe la sur se pure'ag 'on 'Ạitu, ma 'äe kop la rē a'mah pạu ne te'is rotu ne nonoj la 'äe la la' sin. Kepoi ka iris kat pō la 'eakia se 'äea ma hạiasoagan 'äe la fū 'e fuag mou het, te'is fuag se 'es gata'ag ne tore, ma 'äe kop la rē hai, ko sạsig. Halu ko 'e na terȧn ta la leum, terȧn ta. Puk Ha' ta 'ea maväe se ne 'Ạitu ia rạhit. 'Is kop la se rē mane'a. 'Is kop la se tē koia, tē te'is la tē se maha 'e 'os mạuri. Ka a'maha 'äe, ko sạsig, tē te'is, ne fäeag 'on 'Ạitu, Puk Ha' ta 'ea maväe, ko sạsig, ne lạgi ma rȧn te' la 'of, ka 'oto fäega kal pō ra la 'of. Haleluia. Te'is fäeag mahat ne sok se Pita. Pita 'ea se ia ne mạ'usu la susun, ma huas ta la vil sio, la 'of, ka fäeag 'on 'Ạitu kal pō ra la 'of. Fäeag 'on 'Ạitu la fūmou makikia se av se 'es gata'ag ne tore. Fäegat ne 'äe la pō la fūmou 'e te' ne av ne ofiri leum la makolo 'äe. 'E reko tese? 'E reko fäeag 'on 'Ạitu ma 'äe. Ma kat 'es tē ra la pō la siog'ạkia 'äe ne, haleluia, la mane'ạkia 'äe. 'Äe la pō la fūmou makikia, 'e reko hạiasoag ne leum 'e 'Ạitu, 'ou fūmou 'e fuag het ne 'Ạitu nā vạhia se 'äea. Fäeag 'on Paula se lelea' rotu 'e Kolose 'eag tape'ma 'e väe 2, ut 6 se ut 7. Puk Ha' ta 'eag tape': Ma te'is, fak ma ne 'aus tȧr vạhia Karisto Jisu Gagaja, ma 'au la la'la' tape'ma 'e ia. Ut 7 'eag tape'ma: Ka 'au la va' 'e ia ka fupfup 'e ia, 'au la va' 'e ia ka fupfup 'e ia, ka fūmou'ȧk 'e 'omus pilifi, la fak ma ne rak'ȧk vạhia se 'ausa, ma 'omus 'uạ'uạ'ạkiag se 'Ạitu la te fua mamaut. Te'is, ko sạsig, fuag het ne 'äe fūmou. Haleluia. Fuag het ne 'äe noh fūmou ma 'Ạitu. Fuag het ne fū fūmou 'e 'Ạitu. 'E leum 'e tese? 'E leum 'e reko tese? 'Äe fū 'e fäeag 'on 'Ạitu. Jisu 'ea, kepoi ka 'äe taupir se goua ma 'oto fäega tape'ma 'e 'äea, ma tēet ma ne 'äe 'ea la pō la sok se 'ou mạuri. Haleluia. Kepoi ka 'äe fū ma Karisto 'e aier ta, 'äe fū tape'ma 'äe 'oaf se fäeag 'on 'Ạitu ma se pū'ạk te' ne fäeag 'on 'Ạitu, ma taupiri ne pū'ạk te' ne fäeag 'on 'Ạitu, 'Ạitu la fū ma 'äe. 'Ạitu la fū ma 'is, ko sạsig. Haleluia. Puk Ha' ta 'ea: Ma te'is, fak ma ne 'aus tȧr vạhia Karisto Jisu Gagaja, ma ia, 'au la la'la' tape'ma 'e ia. Kepoi ka 'äe nā vạhia 'ou mạuri se, 'äe hoa'um Jisu Karisto la noho 'e 'ou mạuri, 'äe pilifi se ia. Puk Ha' ta 'ea maväe se 'is, 'is la taupiria ia. 'Äe kal pō ra la 'ea gou 'oaf se Jisu Karisto, 'äe kal pō ra la 'ea, you know, fäega ne mou se Karisto, mou se aier 'on Karisto, ka 'äe kat taupir ra, ma kat 'es'ao ra. 'Is kop la 'oaf se 'Ạitu ma 'e Jisu Karisto, se ia, 'e reko ia ta aier ta, ia ta sal ta, ia ta aier ta ka ia ta mạuri. Kepoi ka 'is pilif se ia, ma 'is kop la taupir se ia. 'Is kal pō la 'ea ka 'is pilif se Jisu Karisto. 'Is kal pō la 'ea ka gou mou se Jisu Karisto, gou fū 'e fuag het ne pilif 'e Karisto, ka 'is kat tạupir ra, ma 'is kal pō ra la tē, la tē 'o la sok se 'is, hoisuaga kal pō la sok se 'os mauri. 'E rēko 'os fäefäeaga ma 'os pilifi täe ke 'e 'os pep nuju, ka 'eagke 'e 'os huga. Ma 'os fäefäeaga 'e tū, ka 'os gargarue 'e tū. For ta la' se ut tū, ka 'os pep nuju la' se ut tū. Ma 'os huga kal pō ra la pō 'e fürmariat ne nonoj la 'is la fürmariat. Te'is ko sạsig, 'is kop la tạupir se Jisu Karisto. 'E mat ma pilifi se ia. Puk ha' ta 'ea tape', la 'ạus la va' 'e ia. Ka fupfup 'e ia, 'is la va' 'e ia. Täe 'is. Haleluia. 'E fupfup 'os mauri ka kat 'es va' ra. Täe 'is 'e tạutạupir se 'Ạitu ka kat 'es va' ra. Täe 'is 'e fäefäeag ma 'ea'ea, ma rot 'e terạni, 'e te' ne terạni, 'e te' ne Sapatō, 'e te' ne av tū, ka kat 'es va' ra. 'Is kop la 'es va'. Ta'ag ari'ạkiag ta ne 'os pilifi, va' ta täla fupuen, ma va' ta täla hoa'ạm mȧür ta, ma es'ao se 'os mȧür tūtū, ma 'is täla jenia 'os mauri. 'Is kal pō ra la 'ea'ea ka gou 'oaf se 'Ạitu, gou 'oaf se Jisu Karisto, ka 'is täe man'mane'a 'e laloag ne rȧn te'is, ma tē ne rȧn te'is, a'soka tē mȧür ne rȧn te'is. Nōnō ka 'is 'oaf se Karisto ta, nonoj la 'is la mȧür, ma noh 'e maurit ne leum 'e Karisto ta. Fuag het ne nā vạhia se 'is, 'is la fūmou 'e aire, 'is la fūmou, ne 'is apa vạhia 'e tut 'e rȧn te'is, ma 'is apa se 'Ạitu, la a'soka 'on garue ma 'on pa 'ese. Te'is ko sạsig. Te'is kop la rē a'mah pạu 'is 'e laloag terạn 'i. Puk ha' ta 'ea ma vehe se 'isa, ko ena 'Ạitu 'io rohit. 'Is kop la se rē mane'a se 'e laloag ne terạni kahi, hele'um 'e terạnit e 'i. Tē ne soksok 'e laloag terạnit e 'i, te'is ia he'he'oa 'is, la 'is la mamaf se' 'e mose, 'is la mamaf se'. Ma rēa tēet ne nonoj ka vever la 'is la rē. Te'is puk ha' ta 'ea tape' ma se 'isa. 'E tē ma'oi ne soksok 'e laloag ne terạnit e 'i. 'E tē ma'oi ne hele'um se laloag ne terạnit e 'i, ne 'is kat pō ra la 'inea ta tē. 'E laloag ne terạnit e 'i, hanue te'is ronron 'e terạnit e 'i. Rotu 'e laloag ne terạn, 'e av ta hele'um famör ne hanue te'is 'oaf se 'Ạitu, a'soka fäeag 'on 'Ạitu, a'soka puer'ȧk tē 'on 'Ạitu. Ma ka hele'um ma se laloag ne terạnit e 'i, famori rou vạhia 'Ạitu. Famori 'oaf kikia se 'inea, se pot 'on famori. Ma iris rou vạhia 'Ạitu 'e terạnit e 'i. Ka te'is 'otou huga ma 'otou ro'ạitu la Gagaj 'Ạitu la hanis, ma hö'ạm hanue te'is, ronron 'e laloag ne terạnit e 'i, la iris la leum se tafat ne leu 'e pilifi se Jisu Karisto. Ia ta fuag het ne kat 'es le'et ra la rē pō 'e, tikoia 'oris hanue ta ronron e. Kat 'es le'et ra pō la rue'ȧk iris, kat 'es le'et ra pō la mane'ȧk ne, kat 'es le'et ra pō la rē ta tēet se irisa ma 'oris hanue te'is ronron e. Nat ke Jisu Karisto ia ta fuag mou heta. Temamfua ne hanue te'is, temamfua rot 'e laloag ne, 'e av ta 'on mumua. Ma iris hoa' rot se ut 'atakoa ne rȧn te'is, ut tūtū 'atakoa ne rȧn te'is. 'E rēko tes? Iris fūmou 'e aire ne leum 'e Jisu Karisto. Ka hele'um ma se ava te'is, ma ava hele'um ma famori fur vạhia. Ma te'is 'otou ro'ạitu la Gagaj 'Ạitu la hanis la hö'ạm ronron 'i se Jisu Karisto. Ko te'is fuag het ne kat 'es le'et ra la pō la rai. Puk ha' ta 'ea ma vesi se Jone, väe 10 ta, ut 10 ta 'ea ne le' hana' ta leum kikia la mane'ȧk tē, al'ȧk tē. Haleluia. Hana', al'ȧk tē, mane'ȧk tē. Jisu 'ea ne gou leum ne gou la nā mȧür se te' ne iris tūtū 'atakoa. 'E rēko fomamou ne keres 'on 'Ạitu ma mȧür 'on Karisto ta se 'isa. Ia la nā fomamou se 'isa, ke pō ka 'is fūmou 'e fuag he te'is, la pilif se Jisu Karisto 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te'is ko sạsig, 'eagke kikia hanue te'is ma tem ta, 'e te' ne ut tūtū 'atakoa 'e laloag ne rȧn te'is. Te'is soka 'e laloag ne rȧn te terạnit e 'i. Ma te'is la sok tape' ma se 'os hanuet e Fiti, la sok tape' ma se 'atmot ta Rotuma, ma te' ne Pacific, ma te' ne ut 'atakoa ne rȧn te, 'Ạitu ruerue'ạkia. Te'is ava hele'umea, la 'is la mamaf se' 'e mose, ma he' se Karisto ta, la 'is la fūmou 'e fuag het. ne ia tög vạhia 'e 'ại fakrav ta 'os ag raksa'a. Ma nā se 'isa mạurit, 'os pilifi se ia 'is fū hoi'ȧk 'e ala se mạuri. Mạür se 'es gata'ag ne tore, ko sạsig. Tes ta 'is la pō la, tes ta, ko kạinag, la 'is la nā 'os ava la a'fại la fūfū 'e fuag het ne kat 'es'ao ra se 'os mạuri, ko sạsig? Te'is, ko sạsig, 'e laloag ne terȧn te'is 'is 'io se hạiasoag 'on 'Ạitu ma keres 'on 'Ạitu se 'isa, 'os fuaga ne mạuri. Puk ha' ta 'ea se 'isa 'e fäeag 'on Mosese 'e Sại'ạkiga väe 14 ma ut 13 se ut 14. Te'is gou la hat se 'os tūtū 'atakoa. Ma täe Mosese 'ea se famori, 'Au se feafea, 'au la fū 'atakoa ma kelkeleamu se tēet ne Jihova la re'ia la a'mạür'ạkia 'ausa 'e terạnit e 'i. Pō 'e lelea' 'Ijipita ne 'aus kelkel sin 'e terạnit e 'i, 'aus kal kel hoi'ȧk ra sin, iris 'e ta avat, 'e av 'atakoa ne tore. Jihova täela pel'ạkia 'ausa, ka 'aus kal tōtō ra. Te'is, ko sạsig, fäeag het ne 'Ạitu nā se 'is tūtū 'atakoa 'e laloag ne asoah te'is. Fuag het ne 'Ạitu ia ma väe se 'isa. Te'is fuag het ne gou nā se 'äea, ma 'äe kal tōtō ra. 'Äe la fū ma kelkeleou se garue fuạmamạu ne keres 'on 'Ạitu ma garue 'on 'Ạitu se 'ou mạuri, fak ma ne ia kel'ȧk vạhia se lelea' 'Isireli 'e terȧn ta'ag. 'Ạitu 'ea tape'ma se Mosese, 'ea se irisa la iris la utut se mua. La iris se fea, ka iris la kelkeleamus 'e tēet ne Jihova la re'ia la a'mạür'ạkia 'oris mạuri. Te'is, ko sạsig, gou kat 'inea ra ne fuag tes ta 'äe fūfū e 'e laloag ne asoah te'is, pög te'is, terȧn te'is, gou kat 'inea ra. Ka ta ma tēet gou 'inea, ko sạsig. Te'is fuag het ne 'is la fū ma 'Ạitu 'e 'on keresi. Fuag het, fuag ne mạuri. Fuag het ne 'Ạitu la a'mạür'ạkia 'is 'e reko garue 'on tiapol ta, 'e reko garue ne firi 'e laloag ne terȧn te'is. Ta 'is la pō la äf se fuag he te'is. Fuag he te'is, 'Ạitu täe 'e Karisto Jisu, 'e avat ma ne 'is pilifi se ia, ia nā se 'isa fuag he te'is, la 'is la fūmou ma kelkeles se tē ma'oi ne la soksok 'e laloag ne rȧn te'is. Haleluia. 'E reko hạiasoagat, 'e reko keres 'on 'Ạitu ma 'is, ia fū ma 'is. Fak ma ne puk ha' ta 'ea se 'isa, Jihova täela pel'ạkia 'aus, ka 'aus la kal tōtō ra. Pō 'e lelea' 'Ijipita ne leum la mane'ạkia 'aus 'e terạnit e 'i, 'äe kal kel ra se irisa 'e ta avat, av se 'es gata'ag ne tore. 'Äe kal kel hoi'ȧk ra se irisa. Te'is 'ou keleag fakmür se irisa, te'is, ko sạsig. Haleluia. Tes ta soko se 'os mạuri laloag ne terạnit 'i? Jisu 'ea se 'isa, nono ka 'is pōia fuag ne mạuri, fuag het ne 'Ạitu a'mạür'ȧk 'is, 'os pilifi se Jisu Karisto, te' ne tē ne 'ou firi, te' ne tē 'atakoa ne leum la mane'ạkia 'äe, te'is 'äe kal kel hoi'ȧk ra se irisa. 'Äe kal pō la räea se irisa, 'e reko tese? 'E reko 'äe fū 'e fuag het ne te' ne tē ne rȧn te' tokana la 'es'ao, kat 'es ne'ne' ra la mane'ạkia 'ou famori, 'ou mạuri. Te'is, ko sạsig, fuag ne rȧn te' 'äe kat 'inea, ka 'äe la nā kē 'ou huga 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'E reko tē ne rȧn te' täela ofia 'äe. 'Äe täela kolua 'e noanoa ne rȧn te'. Tē ma'oi ma tē se lelei täela sokoan se 'ou mạuri. Ka 'e avat ne 'äe fū 'e fuag 'on 'Ạitu, 'e Jisu Karisto 'e 'ou pilifi, tē 'o täela leum se 'äea, ka ia kal 'es ne'ne' ra se 'äea. Ia kal 'es tē ra la pō la rue'ạkia 'ou fuag heta. 'Äe fūmou ma kikia se 'Ạitu. Te'is a'vạhi resön 'e laloag ne terȧn te'is, ko sạsig. Salam 20 ta, 'e 'on ut 7 ta 'eag tape'ma, Famör ma'oi tuạ'nȧk se hatu kiri, ka famör ma'oi tuạ'nȧk se hạs, ka 'is la tuạ'nȧk ma kikia se Jihova, 'os 'Ạitu. Ka 'os ko Jisu Karisto. Ia ta 'os hạiasoaga 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Ma'oit vil sio, ka 'is la fū hoi'ȧk ma tikoi 'os fuaga. Ma fu ma kikia. Haleluia. Se Karisto ta 'e te' ne av tūtū 'atakoa, ko sạsig. Haleluia. Fuag het ne famori tạupir se hatu kir ta, fak ma ne tēet ne sok se lelea' 'Ijipita ne öf la mane'ạkia lelea' Isireli. Iris 'oris fuag heta kamat la tuk ma kikia se lop. Iris oretek ma amnạk'ạk la iris la mane'ạk lelea' Isireli, ka iris kat 'inea ra ne fuag heta fuag se 'es hün, fuag se 'es'ao, fuag se 'es ne'ne', fuag öf. Ma tē sokoan se irisa, hatu kiri mane'ạkia. Te' ne tē ne sok se hatu kiri kat pō ra la la' ma se mua. Te' ne hạs tūtū 'atakoa, tokana la fak ma se hạs ut ne iris ho'am 'e 'Ijipita. La pō la iris la jön väve, tokana la jön väve. Iris jön ariri ma kikia, tuk ma kikia. 'Oris 'es'ao la öf, te'is ko sạsig. Avoyas garue laloag ne av te'is. Ta 'äe tua'nạk se hatu kiri ne rȧn te'. Ta 'äe tua'nạk se hạs ne rȧn te', tē ne rȧn te', ka tē 'ou la öf, tē 'ou la mane'ạk, tē 'ou la ho'am se 'äe wahaa. Ka 'äe tua'nạkia se Karisto ta, Jisu Karisto, 'äe täla valasin. Ma 'äe täla fu 'e fuag heta'ag. Ma 'äe la fu ma kikia ma 'Ạitu 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Se av se 'es a'mạuriag tūtū 'atakoa. Ta'ag fuag het ne nā se 'is tūtū'a kölör 'on 'Ạitu, fuag ne kölör 'on 'Ạitu, fuag ne marō 'e te' ne av tūtū 'atakoa. Te'is Gagaj 'Ạitu la hanis. Te' ne 'aus 'atakoa ne nā 'omus ava la a'fạim, Gagaj 'Ạitu la hanis. Ma rē 'omus huga, ma rē 'omus a'häe, ne tes ta 'äe la fu 'e laloag ne av fakmür te'is. 'Äe la fu ma 'Ạitu, ne 'äe la fu ma 'ại, ma fu ma famori. Te'is 'äe kop la rē a'häe mij, ko sạsig. Haleluia. Ke 'is kat 'inea ra ne ava la hele' se 'isa. Tes ta ava hele' se 'os mạuri, ko sạsig, la 'is 'e waha. Lelei se rē tē 'es rotu la vȧh 'os garue laloag ne av te'is. Gagaj 'Ạitu, 'uạ'uạ'ạk se 'ou hanis fūmou, 'otou Gagaj te, 'ou alalum, 'otou Gagaj te, 'ou ne'ne', 'otou Gagaj te, ma 'ou keresi la kel'ạk se te' ne iris 'atakoa, 'otou kạinaga, o'o'i ma lā'riri', ma te' ne iris ne nā 'oris ava la a'fạim laloag ne av te'is, ko 'otou Gagaj te. La ho'am iris la fu 'e fuag 'on 'ou, ko 'otou Gagaj te. Fuag ne mạuri, ko 'otou Gagaj te. Fuag het ne hele' la se 'es gataag ne tore, ko 'otou Gagaj te Jihova. Hanis, ko 'otou Gagaj te, ma alalum'ạk iris tūtū 'atakoa. Haleluia. Far'ạkiof te' ne tē 'atakoa 'e as manman 'on Le' ta Jisu Karisto ta 'amis a'mạuriag 'isa. Emen. Emen. Te'is ko sạsig, 'uạ'uạ'ạk se 'on hanis, hanis 'on Karisto, hanis 'on 'Ạitu se 'ou mạuri. Nā'ạkia 'ou ava la a'fạim se rog he 'on Jisu Karisto 'e te' ne av tūtū 'atakoa. 'E rēko tē ma'oi ia täla leum. Fäeag ne hạiasoaga, fäeag ne hanis 'on 'Ạitu se 'ou mạuri, ko sạsig. Ma fạiạkse'ea ko sạsig, kạinaga, o'o'i ne nā 'omus ava la a'fạim se av te'is. 'Ạitu hanis alalum'ạk 'aus. Fu'omus.